রাজবংশী একতা সমাজ মালয়েশিয়ার সহযোগ করবা সহযোগদাতালা আজিকৈ আমাক সহযোগ করিয়েনে একটা মানে হৌসলা বঢ়াই দিলে, তে ওটার তানে ধন্যবাদ। আর আমার সদস্যলা কেতাহান সহযোগ করলে ওলা মুই একচুটি পড়িয়েনে বি শুনাই দিবা চাচু, কিয়াকি একটা সমাজে তানে হয়। তে হামার সবার সে পহিলা হামার স্টার্ট করা যাচ্ছি আমার সঞ্জয় রাজবংশী সবার সে আমার আরএম 100 রিঙ্গিত দিলে। আর দোসরা নম্বর সন্তোষ রাজবংশী, আমার তরফ সে বি 100 রিঙ্গিত। ভরত রাজবংশী 100 রিঙ্গিত। তারালাল রাজবংশী 100 রিঙ্গিত। দিলীপ কুমার রাজবংশী 50 রিঙ্গিত। সুন্দরলাল রাজবংশী 100 রিঙ্গিত। মোহন রাজবংশী 50 রিঙ্গিত। মোহন বাবু রাজবংশী 100 রিঙ্গিত। ভোলাশঙ্কর রাজবংশী 100 রিঙ্গিত। রমেশ কুমার রাজবংশী 50 রিঙ্গিত। উমেশ রাজবংশী 50 রিঙ্গিত। সুদীপ রাজবংশী 50 রিঙ্গিত। রমেশ রাজবংশী 50 রিঙ্গিত। গিরিলাল গণেশ 50 রিঙ্গিত আমা লেখাইচে, মানে, এর ব্যালেন্স আলা আমা পাসু দিবে এর। তে সুরেশ রাজবংশী 100 রিঙ্গিত, আর 3 মহিনার 30 30 রিঙ্গিত, বচত 90 রিঙ্গিত, আর জানকী রাজবংশী 50 রিঙ্গিত, সঞ্জয় রাজবংশী 50 রিঙ্গিত, ঋষিকা রাজবংশী 50 রিঙ্গিত, আর মুই তেজ নারায়ণ রাজবংশী তরফ সে আজিকৈ ইডো হলের কেতলা খরচ লাগিল, ইলা খরচ মুই বেরুয়া চাচু। ধন্যবাদ। জমা পয়সা।